Dalanindu manjar-anjar. Landek me kita ras rende, sada pengodak pengole, notoken wari mejile, e maka mbuah ko page, mbuah ko page, maka mbuah ko page, mbuah ko page. Palu me gendang, landek me kita ras rende, sada pengodak pengole, notoken wari mejile, teruskan surut ku datas. Maka mbuah ko page, ya, si maba beras tetap ambur-ambur beras, alo, alo. Maka mbuah ko page. Ayo me nindu dage, tuhu me nindu bage, gelah meriah erjujung, meriah nutu ku lesung, gelah nali dalinta pulung-pulung metunggung, gelah nali dalinta pulung-pulung metunggung. Pulung metunggung turang, pulung metunggung. Penganten langsung di kursi penganten. Pulung metunggung. Penganten di kursi penganten. Orang tua pe kedua belah pihak bage ia. Salihkenndu, salihkenndu, salihken. Ya, anak beru enggo banci terus nusur kam. Bujur kalimbubu kami. Bujur man bandu kerina, sangkep nggeluh kami, banci kam kundul ku jabundu. Bagendam percinderndu mage. Ia, kalimbubu kami, impal, mami nina turangku, tatapndu sembuyak seninandu e. Terlebih kami anak beru, enggo me ndaje kami kerina anak berundu ngarakken kam cinder. Tatapndu, si langa jenda peti, ma bage me nindu. Ai maka ndesken kami me kena man bandu. Erbelas kam, ibandu kata pengalo-ngalo, sair bandu kata enda, ndih. Pertama-tama, bujur sikataken man Dibata i bas kesempaten enda, sebab arah pengarak-ngarakna kita banci pulung i bas ingan enda. Si nihamati kami, kam, tegun senina sembuyak, sipariban, sipemeren, sipengalon ras sindalanen kerina, I bas kesempaten enda, i bas perjabun anakta, i bas si enda enggo banci erdalan alu mehuli, i bas kerehenndu kerina, ikataken kami bujur man Dibata, janah Dibatalah pagi mbalassa kerina i bas kelatihenndu. I bas si e sentabi kami, i bas kekurangen kami. Bujur. Ia, tambahindu impal. Apai nari kam si erbelas? Cek, cek, ya. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan Dibata. I bas ciger wari enda banci kita pulung i bas ingan enda guna ndungi peradaten anakta, Bobi Tarigan ras permenta Ella Beru Sitepu. E maka mbue sikataken bujur man Tuhan, banci acara seh i bas ciger enda erdalan alu mehuli. E maka, i bas kesempaten enda ersentabi kami, kami seninandu, man kam kerina senina kami, senina sipemeren, siparibanen, sipengalon, ras sendalanen. Tah i ja akapndu kurang lebihna, perbahan kami seninandu i bas ngerencanaken dahin anakta enda. Ersentabi kal kami i bas kurang lebihna, tapi seh i bas paksa enda idah kami i bas pengarak-ngarakndu kami. Kerina acara enda seh i bas paksa enda enggo banci erdalan alu mehuli. E maka i bas kekurangen kami ersentabi kami man bandu, erbelas kam sekali man anakta, gelah kai si lakoken kita i bas paksa enda, i bas ia ndalani perjabunna kari, banci tehna si mehuli si lakokenna i bas jabuna, khususna ras ia erbapa, ernande, ras erbibi kari. E maka sentabi kami man kalimbubu kami. Kalimbubu kami si ngalo ulu emas, si empat merga, bage pe ras puang nu puang kami si lima merga. Tah uga akapndu penenahken kami kam i bas perjabun beberendu kempundu. Enda ersentabi kami man bandu, mama, mami, impal kami nina turangku. Ula tama-tama sangkut ukurndu, ajar-ajarindu kami i bas kengudan kami, i bas kinilabeluhen kami, gelah i bas wari-wari si reh enda lit ka kari kerja i bas si bagenda rupana, banci kari terulihen ilakoken kami, i bas kami nehken kehamaten man kam kalimbubu kami si ngalo ulu emas, bage pe puang kami si ngalo ciken-ciken. E maka ning kami man kam anak beru kami, idah kami tampak kam i bas kerja permenndu. Ikataken kami melala bujur, ras i bas kekurangen kami, tah kurang arih akapndu kami ras kam, i bas ngerencanaken kerja enda. Enda pe ersentabi kami. Ula tama-tama sangkut ukurndu, sab iteh kami nge keleng atendu kami. Gejapken kami arah perbahanenndu, khususna i bas kerehenndu i bas rebi nari seh i bas ciger wari enda. E maka ning kami ula tama-tama sangkut ukurndu, sangap encarilah pagi, sangap njabuken bana pagi impalndu, permenndu, Bobi Tarigan i bas njabuken bana. Seh pagi panggungndu erbelas i bas tegun anak beru, sehkenndu kari pedah kata man permenndu enda. E maka man kam kerina kalimbubu kami ras terus ku puang nu puang ulih kami sekali nari. I bas kam nehken kata kari man kempundu beberendu. Sehkenndu ras toto pasu-pasundu pe, gelah mejuah-juah beberendu kempundu njabuken bana. Tehna pe si mehuli guna idalankenna, uga ia pagi mehamat erkalimbubu, gelah banci pagi beberendu enda kempundu enda teman kami ngadep-ngadep kam, kam kalimbubu kami ras puang kami. Enda me sitik kata si banci sehken kami, janah si terakhir sehken kami man anak kami, Bobi ras permen kami Ella. Ning kami, selamat kam njabuken bana, mejuah-juah kam, sangap kam mencari, jumpa tuah anak dilaki, anak diberu. Bobi, adi idahndu bas jumpaken ras beru Sitepu e, tah uga pagi perdalanen jabundu e, ai erpenungkunlah kam man bangku, nakku. Dahndu adi nande tengahndu ah beru Sitepu, jadi pengalamenku enggo kami melala kerna ngadapi beru Sitepu e. Lukari merampus kam menghadapisa, ai dahndu murde kal kita kari. Kukataken sekali nari man bandu, Ella enda permenku enda. E maka ula kam macam-macam, luku kak ndu kari, patengah enda pe la nangaku atendu kari. Ai dahndu adi la pas, aku pe kerimbangndu nge. E, gelah ngutehndu. E maka, enda me kata bas kami nari, man abang pe, Bapak Bobi, sehat-sehat ia. E, gelah banci kam jadi penggurun man anakta ras permenta. Enda me sitik kata si banci sehken kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina, banci tambahi sembuyak kami. Ya, pertama-tama sisehken bujur man Tuhan, i bas lias dingen keleng atena, dahin anakta, beberendu, permenndu, impalndu, enggo erdalan alu mehuli seh i bas paksa enda. Jadi, man kam lebe senina kami, Bapa Bobi. Ya. Selamat, Bang. Kam pejabuken anakta. Sehat-sehat kam, gelah alu bage malem meriah atendu natap-natap perjabun anakta ras permenta. Bage pe man kam senina kami, Bapa Andika. Selamat, senina, i bas kam enggo erperan i bas jenda guna pejabuken anakta Bobi. Bage pe man kam kerina senina kami. Ntah uga gia penenahken senina kami kam kerina. Adi idah kami enggo menda pekeri senina kami gegehna. Ntah pe ntah i ja gia kurangna, kami me enda ersentabi man bandu kerina, ula kal sangkut-sangkut ukurndu, ntah uga penenahken kami kam, senina kami kam, ntah pendudurken isap ras si debanna. Jadi, bage denga kin ngenca pemeteh senina kami enda, lang ia nggom erpala-pala kerina. Rikut pe man kam anak beru kami, anak beru minteri kami. Idah kami uga kelatihenndu, uga kam enggo erbenting kibul bage pe ras turang kami kerina. La kami, la kari kam ngasup ngalokenca pengataken bujur kami, kam anak beru kami ras anak beru minteri kami. E maka, ertoto kami kalimbubundu, maka sangap kam kerina encari, sehat-sehat kam kerina, erkiteken melala denga dahin-dahin permenndu, impalndu ku lebe enda. Jadi alu bage kami pe malem ate kami, banci kami tetap iarak-arakndu, banci kami tetap itatang-tatangndu. E maka, e ngenca ngasup kami ngatakenca, ertoto kami, anak beru kami kerina, apai pe kam la erndobah, la apai pe la erpilihen, maka sehat-sehat kam kerina, megegeh kam, gelah ngasup kam pagi ngadap-ngadap kami ku lebe wari enda, melala denga kerjanta, impal, silih, bage pe man kam kerina, turang kami. Jadi enda me kuakap si banci peseh kami, sebagai kami sembuyak bas Tarigan Gersang. Kuakap enda katangku enda kata tambahen, mungkin lit si nambahisa. Adi nggo ersada katandu kam kalimbubu kami, peseh kami nandangi seninandu, ma bage. Ia, bujur kalimbubu kami. Bujur bas kesempatan enda, sikataken bujur lebe man Tuhan, i ja seh bas paksa enda ibereken denga kesehatan man banta i bas ngelakoken peradaten anakta Bobi. I jenda ning kami seninandu, malem megedang ate kami idah kami bas kersadandu, senina. La lupa kam ngatakenca maka ipesehndu katandu, bage nindu. Sada ngenca ning kami man bandu, kam senina kami. Sangap kam i bas erjabu anakta. Sehat kam i bas wari si reh enda, gelah banci malem pe ateta ngenen perjabun anakta i bas ia ndalani perjabunna. Sekali nari kataken kami man bandu, anak kami Bobi. Idahndu nterem keluarga i bas ndungi peradatenndu bas wari enda. Enda la banci kam erbuang lepas i bas kejadin si bagenda rupana. I ja pagi reh surat ertenah man bandu. Enda harus iusahakenndu kam hadir duana, bagi anak kami ras permen kami. E makana sekali nari kataken kami ras toto kami, sangap kam i bas erjabu, Tuhan si masu-masu. Enda ngenca banci kata isehken kami bas paksa enda, bujur ras mejuah-juah. Kami pe tegun seninandu, man kam senina kami, ikut ermeriah ukur i bas erjabu anakta. Jadi man kam abang Bapa Bobi, selamat, sehat-sehat kam, Bang. Man kam pe senina kami, Bapa Andika, bage pe impal kami Nande Andika, enda tahap awal nge enda. Lit anak perana sekali nari. Ntah nandangi nyusul kang kari e. Makana sehat-sehat kam, termasuk kam impal kami, sehat-sehat kam, Nande Andika. Man anak kami, selamat menempuh hidup baru, Dibata si ngarak-ngarak i bas perjabunndu, jumpa bulan matawari, tetap Tuhan iandalken i bas jabundu. Enda me sitik tambahan bas kami nari. Bujur. Enggo? I bas tegun perseninan ndai, impal, enda me ka cakapndu kerina. Sope langa endesken kami, ya, ku si pemerenndu. Si pemeren. Bujur sikataken man Dibata, i ja bas jam si gundari seh kal riahna ukurta, mulai nderbih nari sekalenda meriah kal siakap. Enda kami ngerana man kam senina kami, duana si Bapa Bobi ras Bapa Dika. Adi nin kami kam seh cerahna kal kapndu bas pejabuken enda. Nah, jadi sada hal si lit tersirat kal bas pusuhku man kami, anak kami Bobi ras permen kami, bas melangkah kam bas perjabun enda, tek kami, makana lit kata-kata, tak selamanya langit itu biru nina, tak selamanya jalan itu rata nina. Tek kami, kami bapandu enda, enda kuakap enggo renungkenndu duana. Sebab bas perdalan kari bas perjabun enda, mungkin selama enda da kam sidah gundari meriah kal siakap e. Mulai kari melangkah hari pertama, kedua, dan seterusna, mungkin melala kal kari je bage katata ndai, jalan tak selamanya rata, la rata kerina dalan e. Tapi tek kita, aku khususna adi ngenin kam duana i ja bas pelayanenndu, ula ngadikenndu. Adi selama enda kunin da kam, lebih banyak kam duana memuji Tuhan. Em si kuid kam khususna anak kami Bobi. I ja asal kita ngerana, pasti firman Tuhan katakenndu. Kekelengen, kata kasih, e rusur belaskenndu. E makana tek kami bapandu ras bibindu, ras nandendu. Bas perdalanen kari bas perjabun enda da kam, enggo gundari da kam, uga kin gelarna, ku ja kari dayungndu perahu e, e kami enda orang luar enda. Cuma, adi lit kapndu kari keluhenndu kai, e kam pe tehndu ngade ras bapak, kami bapakndu da kam, terbuka. Lit perbeben si kai pe da kam, terbuka saja kam. Jadi aku pe labo kok enda mbue ngerana, kataku enda kata man tambahen, enda lit denga ka jenda bapan. Bujur. Jadi, aku da kam senina labo kai. Nginget waktunta 1 jam ncai maka adi enggo merbelas sembuyak seninanta i bas tegun si pemeren enggo bias. Aku usur ngarih-arih ras seninangku, bage nde bas ukurku. Tapi bage gia di bage nindu bujur. Pertama lebe ucapken kami, kataken kami, man bandu, agi kami Bapa Handika, ras agi kami Nande Handika. Selamat kam jadi orang tua pejabuken anakta enda. Ertoto kita, anakta enda banci jadi jabu kebanggaan i bas tengah-tengah kerina keluarga. Man bandu anak kami, Bobi, bage pe ras permen kami. Selamat menempuh hidup baru. Sendah mulai enggo kam membentuk rumah tangga. Sendah mulai enggo kam jadi orang tua duana. E maka, mulai gundari, tandai-tandaindu kami kerina keluarga enda. Tugas si mbaru enggo nimai kam. Adi bapandu rajin ndahi kerja-kerja, rajin ndahi keluarga. Ula kam tading, nakku. Paling tidak, adi sanga sibuk kal, kataken man bapandu, bagem, Pa, kami sekali enda la banci hadir. Seh kari salam juah-juah i bas kami nari man mama, mami, bapa, nande, bibi, bengkila. Tapi asa bancina usahaken reh. Iarapken kami, reh deherna kami ras kam kerina, erkiteken usur kita jumpa. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur lebe sikataken man Dibata. I ja senina kami, i bas sore enda enggo ka kam pejabuken anak. Enda bujur lebe sikataken man Dibata, ija senina kami Bapa Ndika, ai mbue denga kal lit denga, idah kami dua nari anakta. Adi telu, telu. Tapi si nguda me dua. Ai bagenda pagi teriahen ka siban, bage ngata kam, bage. Kami biak siparibanen enggo siap adi ndukung kam. Bujur, aku e cuman si kutambahi. Ya, mejuah-juah, Tuhan si masu-masu perjumpanta enda, kami tegun sendalanen. Mungkin lit piga-piga mamang tena, kami sendalanen erkiteken senina Bapa Bobi i bas jabu Ginting mergana. MM kami. Jadi engkai makana ngerana ika sedah tendu kari, kerkiteken kami sendalanen ras Bapa Bobi. Jadi pertama lebe mejuah-juah, selamat kam pejabuken anak man abang Bapa Bobi, bage pe Bapa Andika si enggo sipempokenca. Tuhan si masu-masu i bas kerina kegeluhenndu, terutama i bas kam tetap ngarak-ngarak anakta Bobi, bage pe ras permenta, maka banci pe jabu enda jadi si tuhu-tuhu si menjadi berkat di hadapan Tuhan. Em ia, saya peduaken, untuk Bobi khusus, selamat menempuh hidup baru. Tuhan memberkati. Ini semua adalah rancangan Tuhan. Dan harus kam tahu, kam kalak Karo. Enda dahndu nterem kita kerina pulung e, labo ban la lit dahinna kerina. Lang. Tapi perban keleng tena kam. Ada cirindu kam sebagai orang Karo. E maka teruslah pagi menjadi orang Karo. Sebab mbue jelma kalak Karo e enggo me lanai jadi kalak Karo. Bene. I bas gundari dahndu memang bagina ndai enda bapandu, lit piga-piga hal si mungkin la pas kel. Em dalanta belajar ku depan. Uga kita kam erkalimbubu, uga kam ersenina, uga kam eranak beru, terus belajar, terus dan terus. Sebab itu adalah identitas. Identitas itu adalah nama dan salah satunya sukundu. Dari identitasndu e teridah kam bahwa kam orang Karo. E makana bagi ningku ndai enda enggo melala jelma enda Bandung enda, dan enggom sidah, la padah situduhi. Enggo bene. E makana uga atendu, bene atendu pagi. Tapi enggo ndai lit tenah. Nterem kita enda, ula kam pagi lupa ka adi reh tenah. Reh kam, la pagi kam reh dahndu, dungna lanai tenahken kalak. Lanai masuk beligan. Adina cubakenndu lanai reh, lanai tenahken kalak. Em ia, belajarlah terus, ncege kelengi jabundu, uga kam man jabu kalimbubundu. Adina nina mbarenda bapa dahndu bage nina, sentabi ya, labo aku ngajari tapi pengalaman nge enda. Erlumbalah kam erban mehuli man pasangenndu. Si dilaki erlumba man keluarga si diberu, si diberu erlumba ku keluarga si dilaki bage. E maka enggo mantap. Lang adina erlumba kam ku jabundu, nja kam usur erlumba erban mehuli dahndu. Banci ribut. Em ia terakhir, Tuhan si masu-masu, hanya Dialah tempat kita berserah, meminta hikmat, biar kuasa Roh yang memberikan hikmat man bandu i bas ndalani kegeluhen. Tuhan memberkati sehingga mendapatkan kai kin nina cakap Karo, bulan ras bintang nina, bahasa Indonesiana la kueteh. So adina bulan ras bintang, adina bahasa Karo enggo siangkan. Tuhan yang memberkati kam, sehingga menjadi keluarga ini betul-betul menjadi keluarga yang diberkati dan menjadi keluarga yang menjadi berkat. Bujur, bas kami nari, Tuhan si masu-masu. Pertama-tama, sikataken bujur man Dibata, ija i bas paksa enda iberekenNa denga kesempatan man banta lako ndungi peradaten anak kami Ella ras bere-bere kami Bobi. Ijenda, mbue kukataken bujur man bandu kerina senina kami, sembuyak kami, senina siperibanen, sipemeren, ras sipengalon kerina, ija enggo sempatkenndu waktundu reh lako ndungi petunggungken dahin anakta enda. Ras ijenda teringet aku abang si tengah, si ras kal kami ngerencanaken enda. Tapi la tertimaisa, nimai sebulan je lawes ia. Setuhuna min labo tunggung jenda kuturiken, tapi la tertahan aku. Maka bage man bandu kerina, sembuyak kami, senina kami, ja bas kami la beluh ajarindu kami, berekenndu kari pedah ajar nari kami kerina, seninandu. Bas kami pe man bandu kalimbubu kerina, i ja si enggo reh sempatkenndu, emkap si tergelar Bangun, Ginting, Milala ras Pelawi, i ja mungkin kurang beluh aku. Ngarak-ngarak kam kurang pedudurken aku isap, si enda sentabi kal aku. Labo gelarna arah sengaja, tapi si enda perban la beluhku. Ras man bandu pe kerina, anak beru, anak beru kami, si la erlatih-latih ngepkep kami kalimbubundu i jenda, sukses nina kami man bandu, anak beru kami. Man bandu, anak kami Ella ras Bobi, idahndu uga perteremna kade-kadenta si reh. Jadi, si enda kerina adi ningku jadi utang, nakku, labo idau. Utang ertina, bas sada waktu pagi enggo pasti kade-kadenta reh kerina, ndauh, tah Jogja, Surabaya, tah ja deba, si kari usahakenndu. Jadi adi bage, maka banci pagi terdahindu, harus igegehindu cari. Bage bas aku nari, mungkin tambahi agingku. Perpulungen si meriah ukur. Puji siah man Dibata, bas waktu enda enggo pepulungna kita bas ingan enda, emkap ban erjabu Beru Sitepu ras Tarigan mergana. Man kam, sembuyak kami, senina kami, apai pe kam la erndobah, bujur kataken kami man bandu kerina, enggo menahang tingkahndu reh ku ingan enda, si utama mereken pasu-pasu man anak kami Ella, bage pe man bebere kami Bobi. Tentuna bas totondu, gelah min cawir perjabunna, sehat-sehat ia, melala bekasna ncari, mbelang ka pe juma cametenna. Em arapken kami pasu-pasu bas kam nari kerina, bas perjabun anak kami Ella, bage pe man bebere kami Bobi. Tentuna bas kerehenndu lit hal-hal si kurang pas akapndu bas pengalo-ngalo kami, bas pemerkuanen kami, tapi saling kata Bapa Ella ndai, ena ula sangkut-sangkut ukur, tapi sangkut nangkenken tuah bayak man kita kerina. Jadi sentabi kami bas si bagenda rupana. Seterusna man anak kami Ella, bage man bebere kami Bobi. Nakku, bas perjabun enda, saling kata bapandu nda, bage terem jelma si reh. Enda pagi gua maka banci ulihkenndu ngaruh kade-kade si reh gundari. Bagi tanda-tanda ia reh pe ku jenda, mereken pasu-pasu man bandu duana, maka cawirlah pagi perjabunndu duana. Seterusna, bas perjabun enda, labo ndauh teman ndungguru, labo ndauh ingan ndungguru, bapandu e saja usihi ras nandendu e. Ertoto kita, mbera-mbera labo lit abatna kam pejabuken bana, bas wari si reh. Kuakap si wari si terbagenca cakap bas aku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, mejuah-juah. Bujur ninta man Tuhan Dibata, ibas wari si mehuli enda, si cukup cerah, sejahtera, bujur ninta man Tuhan, bas wari enda enggo erdalan alu mehuli perjabun Ella ras Bobi. Selamat man kami, kataken kami man bandu, Bang, Tuhan si masu-masu kerina perjabun anakta, janah iberkati Tuhan terus kam, Ella ras Bobi. Tuhan si mereken bandu berkat, rejeki, kesejahteraan, bage pe terus sampai anak cucu. Jadi, pas kesempatan enda, sada nca pesan kami, kam duana, seri bandu ku si dilaki bage pe si diberu, kelengi orang tua pekepar, em kuncina. Jadi, adi enggo kelengindu orang tua, maka kam pe pasti saling lebih mengasihi, lebih mengerti. Pesan kami terakhir, Tuhanlah si memberkati kam duana bas perjalanenndu. Sekali nari, selamat man kam, Bang. Em bas kami nari, bujur, mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si meriah ukur, bujur sikataken man Dibata, dari A sampai Z percakapen perjabun anakta enggo sinikmati gundari, buyak. Man bandu senina kami, Sitepu mergana, malem atendu ibas wari sendah, i ja perjabun anakta, jelma kade-kadenta nterem reh. Khususna man bandu senina kami, Bapa Ella sekeluarga. Malem atendu, senina, i bas wari sendah, perjuangen pegalang-galang anakta seh gundari enggo pinis, ia erjabu. E maka ning kami, sehat kam ras kemberahenta, aloken kelanta bagi ia. Toto kami, megegeh kam ngajari ia, megegeh kam mbabai ia, megegeh kam ngarahken ia, gelah alu bage pagi, si bagenda rupana pagi kerja, ikut pagi kelanta ras anakta, ras-ras kita pagi je pulung. I je pagi kemalemen ate si ialokenndu i bas gundari. Man bandu anak kami, Ella ras kela. Bahanlah jabundu jabu si erkemalangen man Dibata. Gelah alu bage, ngasup kam nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Gelah alu bage, si lupa kam notokenca pe, Tuhan nggenepkenca ku jabundu. Bagem ning kami, Karo mergana erbelas sesuai ras waktu kondisinta gundari. Bujur. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, sebab i bas pengarak-ngarakNa enggo ka banci seh kita ku bas ciger wari enda, enggo banci erdalan alu mehuli. Man kam anak kami duana, sangap kam jabuken bana, mejuah-juah kam jumpa matawari ras bulan, Tuhan Dibata si ngarak-ngarak perjabunndu. Jadi i bas kam jabuken bana, bahanlah kam siajar-ajaren i bas gedang-gedang geluhndu, maka banci erdalan pasu-pasu Dibata ku bas jabundu. Man kam abang kami pe ras kakak, sehat kam i bas pejabuken anakta i bas wari sendah. Endam kata i bas kami nari, bujur. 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 Pertama-tama bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja i bas wari enda enggo kita banci pulung alu ermeriah ukur. Man abang ikataken kami ras kakak, selamat kam jabuken anakta, Ella ras Bobi. Sehat-sehat kam duana, cawir kam metua, gelah banci pagi jadi penggurun anakta enda duana. Bage pe man Ella, selamat kam jabuken bana ras Bobi. Tuhan si masu-masu perjabunndu, jumpa bulan matawari kam duana, keleng atendu nandangi orang tuanta. Enda sada jadi kunci i bas perjabun. Enda me sitik aku ngerana, bujur, mejuah-juah ta kerina. Bujur. Perpulungen si ermeriah ukur bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Perlebe kataken kami selamat man bandu senina kami, Bapa Ella ras Nande Ella, i bas pejabuken anakta. Tuhu-tuhu meriah ukur erkiteken kai si totoken kita rusur kerna anak-anakta, sada bagin sendah enggo ipeseh Dibata. E maka, i bas keriahen ukur e pe tetap kita ngataken bujur man Dibata, janah secara pribadi aku pe meriah kal ukurku. Ingetndu denga ngataken aku, walaupe impalta lanai rumah, nak. E maka, tetap ersadarih ta seterusna, maka bas kekelengen Dibata si arapken kita rusur, reh beluhna kita ngataken bujur. E maka, man bandu pe anak kami, Ella, ras bebere kami, Bobi, selamat, nakku, ya. Aku bapana, Ella. Erkiteken si kumpoi bibikndu, impal bapakndu. I Subang kami tading. Maka reh kam ku Subang, bage pe man anak, man bebere kami Bobi, Tarigan pe kam, Tarigan ka pe aku, nakku, reh mama kami, ya. Erkiteken si buatndu impalndu e, beru Sitepu e, anakku. Reh kam ku Subang, janah ertoto kami maka Dibata si masu-masu jabundu, ersadalah rusur ukurndu i bas ndalani kai pe, janah hormat man orang tua, mehamat man orang tua, erkeleng ate man kerina kade-kade. Enda me sitik si kubelasken, bujur. Puji Tuhan, ningen man Dibata. Aku pe kiteken sipengalon erkondangken milala. Aku lebe ngerana, Bang. Sangap kam jabuken anak. Jumpa bulan ras matawari. Jadi, ya, sehat kam, Bang. Cawir kam metua. Jadi bas kami enda, lit denga nge enda si mentambahen arah impalndu enda, ya, ndeh. Perpulungen si meriah ukur, pertama lebe bujur sikataken man Dibata, ija kita enggo pulung i bas ingan enda alu meriah ukur. Perlebe bujur kataken kami man impal kami ras nina kami i bas undangenndu kami enggo seh i jenda. Sangap kam duana pejabuken anak, bage pa pe anak kami Ela ras bebere kami Bobby, sangap mencari, nakku, murah rejeki, jumpa bulan matawari, mbue pagi bereken Dibata berkat man bandu, maka terulihindu pagi kerina si reh ku jenda. Tatap sada-sada, nakku, kami i Jakarta, lit pagi dahi-dahindu, singgah kam. Aku pe labo gedang ngerana, ntah apai bibindu e tena si nambahisa, nina ke. Enda cakap kami kerina nina. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Pertama lebe mbue sikataken bujur man Tuhan Dibata, ija enggo banci kita pulung i bas ingan enda, kerinana la lit alang abatna. Pertama lebe man bandu agi kami si bere Ginting, ras agi kami Nande Ela. Selamat kam i bas pejabuken anakta Egi. Selaku orang tua, keriahenta e me banci denga sitaruhken anakta ku bas manteki jabuna. I bas si enda dagena man bandu agi kami duana, ikataken kami sehat-sehat kam, perban lit denga sada nari anakta si man perjabunken. Bage pe man anak kami, Ela, ras bebere kami, Bobby. Nakku, enggo mbue ndai begindu kerna Kata Dibata. I bas erjabu e labo bagi bas pacaren e riahna. Adi enggo kita erjabu nina ndai maka dua jadi sada. I bas dua jadi sada e harus kita kepeken ngaloken kekurangen perbulangenta, bage pe ia pe ngaloken kekurangenta. Adi bage kari ilakokenndu tengah-tengah jabundu, nakku, dame si rehna i bas Tuhan e sikerajangenndu. Jangan egois di dalam rumah tangga, tapi berlomba-lombalah ngelakoken kebaiken. Ula timendu kebaiken i bas perbulangenndu, ula timendu kebaiken i bas ndeharandu, tapi berlomba-lombalah ngelakoken kebaiken. Alu bage maka rumah tanggandu jadi rumah tangga si menjadi usihen. Jadilah rumah tanggandu kepalana e me Kristus. Alu bage maka kerina gelombang-gelombang, kerina kerikil-kerikil si man hadapen, ngasup kam menghadapisa erkiteken Tuhan jadi kepala bahanndu i bas rumah tanggandu. Sekali nari ning kami, nakku, selamat manteki jabu si mbaru, jumpa matawari ras bulan. Tek kami kerina kata si enggo ibelasken, iayuken Tuhan i bas paksa enda. Enda pertoton kami ras sura-sura kami nandangi keluargandu. Tetaplah erpengarapen, enteguh kempak Tuhan saja. Kami pe seninandu sipengalon la gedang rana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Ya, Impal, secara tegun enggo me enda kerina erbelas. Saja ntah lit denga idah kam je keluarga anak jabu si erbelas min ia atendu. Adi lit denga gelah isehken kami mik enda. Enggo dung. Ya, adi bage dage, man bandu kalimbubu kami. Rikut ras situasinta. Salami kam gelarna keluarga. Sukut Sitepu mergana, benaken kari arah enda nari.